Bol oei mơ̆ng tơdrong tơtă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih. Năng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đơ̆ng rŏng kơ dôm pơsan pơdơh dah jơ akŭm tơiung tơdrong lui, jơhngơ̆m lu bơ̆n đei 'bĕnh blai minh tơdrong adrin tơpă, 'maih pơyơ̆r hloh, 'maih pơm mă trŏ hloh, 'mêm kơ Kră Yang lơ hloh. Mă lei, tơdrong arih bơhngol ưh kơ sĭ gơh chih yua kơ đơ̆ng dôm kơ jơ phŭt mơn lăm jơhngơ̆m thoi noh. Dah tơ'bơ̆p hăm tơdrong gleh lap, dah dôm kơ athei hmă đĕch ră đơ̆ng akâu jăn, lu bơ̆n 'nao wă 'bôh băt tơdrong ataih đơ̆ng wă păng pơm liơ mă ataih băl thoi noh. Dah ih oei mơn 'bôh lăm jơhngơ̆m bơ̆l hăl yua kơ minh nơ̆r pơkă ưh tim mă jing, dah 'bôh kơdih rơdu 'bơ̆t anăp dôm kơ tơdrong juăt gah bơhngol, athei pơdơh tŏ sĕt wă sơng iŏk tơdrong mơnat ăn đĕch hlĭch chrơp oei wă gô tuh tơ'bĕnh hloi anih rơhông đơ̆ng tơdrong rơdu lăm lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 18 khei 5, sơnăm 2026. Tơdrong tơtă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Aaron M. Little, kơ̆l 'bai: Tơdrong 'mêm đơ̆ng lăm tơdrong rơdu tơrăn. Đei trong nơ̆r pơma đơ̆ng sơ̆ đei tơbăt khan: Rok trong ba truh tơ tơnâu ŭnh trŏ đei lơ̆k păng dôm tơdrong 'maih wă 'lơ̆ng rŏ. Lu bơ̆n ngăl đei pơlung kơdih akâu khan dah tơdrong kơnê̆ truh, bơ̆n gô krao khan hăm đĭ jơhngơ̆m hloh, 'mêm mơnat, chu pŭ iŏk hloh păng dơ̆ng kơjăp hloh kơ bơngai nai. Mă lei, tơdrong tơchĕng hơmet noh mơ̆ng đei gĭt păng 'bĕnh tơdrong chang hơmĕng. Mă lei, lăm gôm kơ jơ thĕng hrĕh, kơplah tơdrong adrin đĭ jơhngơ̆m đei dan kơpal 'long kŏng tơdrong pơlong lăng, lu bơ̆n gô hiơ̆k pơngơ̆t 'bôh băt dôm tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng rŏ tơpă hloh kư̆m 'bônh kơ hach dêh jing hơmơ̆l 'nhui. Rim sơnăm, khul bơngai lui lu nhôn đei pơjing jơ năr hơdai krao khan ơ̆t kơ sŏng sa lăm 21 năr. Noh jơ̆ nơ̆r krao đĭ jơhngơ̆m pơlung rim 'nu bơngai tơ̆k khơ̆ng ŭnh bơhngol kơ tơdrong kơnhăm đơ̆ng Kră Yang. Wă iŏk lê̆ sĕch akar kiơ̆ minh trong pơrơ̆ng, pat pơjăm tơdrong kơnhăm bơhngol păng năm jê̆ Sư hloi. Mă khan, hăm dôm lu bơngai lui oei 'lơ̆p hloh kư̆m 'nă hal sơng iŏk nơ̆r krao noh, adrin jing minh đon tơchĕng păng jơhngơ̆m kiơ̆ tơdrong chông anhăk đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Sơnăm ayơ, inh kư̆m đei pơma pơlung khan, 'nâu jơ̆ minh tơdrong đei tơm gĭt tơpă. Inh đei dan tơdrong kơnhăm hơđăl tơpă, kơdih gô ưh kơ sa kiơ đơ̆ng kơplah măt 'năr lĕch truh tơ măt 'năr mơ̆t, mơ̆ng đei rŏ kơ gơh pơm, yua kơ ơ̆t kơ sa dang 12 jơ rim năr nhen thoi tơdrong noh ưh kơ đei anat dêh. Năr blŭng a tơpă đei tơdrong pơlong lăng, akâu jăn kăl kơ pơjuăt hăm tơdrong ưh kơ đei jơhngơ̆m pran lăm dôm kơ jơ bơ̆ jang lơ tơdrong lei ưh kơ rơhao tŏ sĕt. Mă lei, kơplah akâu jăn inh oei nhen thoi inh đei pơhle hăm sư đĕch. Thoi noh, truh năr mă 'bar, đei tơdrong tơblah lăm akâu jăn. Dôm kơ tơdrong jĭ kơ̆l đei truh, đon tơchĕng inh đei ngĭl ngŭl tơpă. Tơdrong wă ơ̆t kơ sŏng sa, wă wơ̆ pran bơhngol inh đei pơtơm ưh kơ hơđơ̆ng. Păng tơdrong kiơ truh kư̆m đei truh, inh ưh kơ kĕ jei kơplah lăm năr mă pêng dah mă puăn, tơpă inh ưh kơ đei hlôi kơ lăm năr mă pơđăm. Tơdrong ưh kơ kĕ jei 'nâu pơm kơ inh bơ̆l hăl jrŭ tơpă. Yua kơ tơdrong inh kơnhăm blŭng a trŏ jơ̆ wă wơ̆ lŏ lăm Kră Yang, mă lei tuch luch inh đei 'bôh kơdih iĕ ioch 'bơ̆t anăp dôm tơdrong kăl wă đơ̆ng sĕch akar. Lăm Mathêu chăl 26, trong 36 truh 46 jơ̆ chăl nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei juăt roi đêl tơdrong Yang Yêsu mơ̆t lăm pơgar Gêtsêmanê krao khan hloi đơ̆ng rŏng kơ jơ huch sa 'lơ̆ng rŏ. Sư chông ba lu bơngai pơhrăm păng khan kơ Pêtrôs, Yakơ păng Yôhan athei kral kơchăng hăm Sư. Đơ̆ng rŏng kơ Sư krao khan, Yang Yêsu đei wơ̆t tơ lu sư păng 'bôh dôm lu bơngai hơdai păng Sư oei tep plêk. Lu bơngai pơhrăm 'nâu trŏ kơ ling lang sơng iŏk jơhngơ̆m 'mêm jrŭ să păng jơhngơ̆m pơsơ̆r kơ 'Bok Mêsi. Mă khan đei tơdrong wă kơnhăm 'lơ̆ng rŏ truh dang yơ, lu sư ưh kơ đei kĕ jei, ưh kơ gơh pơm keh tơdrong sư athei, păng ưh kơ đei kĕ jei lăm trŏ, lăm nơ̆r pơkă đơ̆ng kơdih. 'Nâu trŏ jơ̆ kơplah lăm chăl nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu 'bơm hơtŭt pran kơtang hloh lăm tơdrong arih kơdih kâu đơ̆ng rim 'nu lu bơ̆n. Lu bơ̆n hơpơi jing bơngai pơhrăm hăm Kră Yang, mă lei đei 'maih weh wer kơ pơgar Gêtsêmanê, weh kơ dôm jơ krao khan kơmăng, dôm kơ tơdrong rơih iŏk pơjah pơjăng, dôm kơ tơdrong ơh sơngon hloh kơ jơhngơ̆m pran, dah phŏ kư̆m jơ̆ mơn lăm jơhngơ̆m ưh kơ hiôk đơ̆ng minh pơyan ơ̆t kơ sŏng sa. Mă lei Yang Yêsu krao lu bơ̆n athei kral kơchăng păng krao khan hăm Sư. Lu bơngai pơhrăm ưh kơ đei kĕ jei, lu sư tep hiơt hloi ưh kơ đei minh wơ̆t, mă truh tơ pêng wơ̆t. Jơhngơ̆m lu sư lei wă dêh, mă lei akâu jăn rơdu tơrăn. Gêtsêmanê đei tơ'bôh anih ataih đơ̆ng lăm tơdrong 'maih wă 'lơ̆ng rŏ păng tơdrong rơdu tơrăn đơ̆ng sĕch akar kon bơngai. Kơplah lu bơ̆n mơn lăm jơhngơ̆m gleh lap hloh kơ jơhngơ̆m kĕ, dah ưh kơ gơh kĕ đei kral kơchăng, chăl 'nâu rơngơp tơ'blŏk khan lu bơ̆n ưh kơ trŏ jơ̆ bơngai blŭng a, păng kư̆m ưh kơ trŏ jơ̆ bơngai tuch luch oei đei tơglơ̆m hăm tơdrong trăp đơ̆ng tơdrong pơkă pơkăm. Mă lei ưh kơ đei pơngơ̆t kơ dôm tơdrong ưh kơ đei kĕ jei pơlơ̆k dơ̆ng đơ̆ng lu bơngai pơhrăm, Yang Yêsu ưh kơ đei layơ achăng lu sư, păng Sư kư̆m ưh kơ layơ achăng lu bơ̆n. Lăm kơdih tơdrong pơmat đơ̆ng kơdih, Sư ưh kơ sĭ lăp krao khan kơ kơdih kâu, na kư̆m krao khan kơ đĭ đăng dôm bơngai bu oei pơ̆k huŏng. Sư pôk pơư rup kơ mil đơ̆ng jơhngơ̆m chu yom, đĭ jơhngơ̆m đơ̆ng tơdrong chu yom kơ 'Bă. Dôm kơ tơdrong kơnhăm 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng lu bơ̆n gơh pơchah thoi đon tơchĕng đơ̆ng lu bơngai pơhrăm. Mă lei Yang Yêsu đei yua tơdrong 'mêm mơnat ăn wă tuh tơ'bĕnh tơdrong ưh kơ đei kĕ jei 'noh. Sư pơthim ăn jơhngơ̆m pran kơ tơdrong rơdu tơrăn, tơplih kơ dôm yak jơ̆ng ưh kơ hơđơ̆ng jing pơnar păr kơjăp lăm đon lui. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong mơnat ăn đĕch Ih ling lang tôm mah kơ kon. Kon tơbral khan mưh lăp tơdrong wă gah bơhngol kon đei pran kơtang, mă lei sĕch akar kon rơdu tơrăn dêh. Apinh huay kơ jô̆ yoch kơ dôm wơ̆t kon ưh kơ đei kĕ jei lăm tơdrong pơkă pơkăm hăm Ih. Năr 'nâu kon ưh kơ gơnang lăm đon tơchĕng kơdih bơih. Apinh chu yom đĭ tôm lăm tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Apinh pơthim ăn jơhngơ̆m pran kơ kon, wă kơ kon gơh kral kơchăng păng krao khan, yak năm lăm tơdrong tơdă ư-ang mă Ih 'măn ăn kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, kơplah lu bơ̆n pơkă pơkăm krao khan, ơ̆t kơ sŏng sa, dah pơm dôm tơdrong pơm kiơ̆ khôi jăt bơhngol ayơ, apinh 'nĕ gơnang kơ jơhngơ̆m pran kơdih, na athei gơnang lăm jơhngơ̆m pran đơ̆ng plĕnh. Athei kral kơchăng păng krao khan lăm năr 'nâu hloi, lui kơjăp khan lăm 'Bok Krist, tôm tơdrong kăl wă 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng lu bơ̆n gô gơh pơkeh, ưh kơ trŏ yua kơ đơ̆ng tơdrong gơh gei lu bơ̆n, na yua kơ đơ̆ng jơhngơ̆m 'mêm mơnat ưh kơ tôch đơ̆ng Sư. Athei yak năm lăm tơdrong rơngei đơ̆ng minh 'nu bơngai kon đei 'mêm mơnat, yua kơ dah lu bơ̆n rơdu tơrăn hloh, trŏ jơ̆ kơplah tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Sư đei tơ'bôh tôm mah hloh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă pă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.